Tiq Gvray Gvsvng ò dvkv́mkà 10 dv̀ng svng kàgvp anglí bv̀n taq Mvshì taqkèní tiqdvtv̀ng cì yv̀ngì nø kàgvp angshv́r bv̀n taq Vkàngpè Yesuí tiqkvt shvdøng yv̀ngà. Dvkv́mkà rì nø Gvray Gvsvng ò ang nøt í lòng svng dvtà nò lòng íe. Vní tut dvkv́mkà rì nø tiq, ngà taqkèní dvgá tvmø̄m sháshì we nvt kapv̀n tiqpv̀n svng gø namaq noq mvdaq. Ni, nà Gvray bø̀ng svng vwawa dø tǿ mvdaq. Vshø̀m, nvrni svng shànshér dø shvgaq nø vpǿlv́m mvzø̀ngshì ràe. Vbì, nvpè nvmè svng vpǿ ràe. Pungwà, vsvng shvt mvdaq. Vchuq, vsvng svma dvchvp mvdaq. Shvngøt, mvding we shvkse wáshì mvdaq. Vshat, nà tiqdv́ng vsvng dvrè kø̄ mvdaq. Dvgø̀, nà tiqdv́ng vsvng chø̀mmè svng mvp mvdaq. 10, nà tiqdv́ng vsvng vdá dv́ngte kapà svng gø mvp mvdaq wa nø dvkv́mkà yà 10 lòng íe. Dvkv́mkà 10 lòng ang lvjø̀m nø tiq taq Gvray dvkv́m we nø cúnshì we Gvray tiq pè svng wa noqngø̀mlv́m nvng pvrà hàngrì svng mvnoqlv́m dvpvt dvkv́me. Vní taq vgv́m we nø Gvray kaq mvdøngmvn dø mvshønlv́m dvkv́me. Mvdøngmvn dø shvkse wáshìlv́m lòng svng gø vgv́me. Dvkv́mkà shø̀m taq Gvray shø̀n we nø nvrni noqngø̀m bóy rì taq mìcà kùngga tashìlv́m màchvk we bv̀nlì rì svng vgv́mlv́m dvkv́me. Dvkv́mkà bì taq nø angcǿ angcè rìí angpè angmè kaq svng vpǿlv́m shúngshìlv́m angpè angmè shvngøt kà tashìlv́m dvkv́me. Pungwà taq dvkv́m we nø nøngmaq gǿ vrv̀mò pvlacè shagóng svng shvlá wà vpǿshìlv́m vshvt we nvng vtù we kàrì mvshønlv́m vsvng gø̀nshaq mvshvtlv́m dv̀ngrì svng vgv́me. Vchuq nvng dvgø̀ dvkv́mkà taq mvshè we vjv́ng laq ya kà dvchvp we mvp we nøt yarì svng vyárshìlv́m rvt dvkv́me. Vzing we v́m aq chaq aqlè we mvwàlv́m dvkv́me. Dvkv́mkà shvngøt taq dvtù we rì tiqdv́ng vsvng dvrè mvding dø mvlv́nglv́m tiqdv́ng vsvng dvrè vwawa dø màdvtinlv́m mvkǿlv́m nv̄m we mvwàlv́m dvkv́me. Vshvt taq dvkv́m we nø mvding we kà shø̀n we kà rvt lvwv̀n we kà pù kà shø̀n we mvding mvmvn shvkse wáshì we yarì svng vgv́me. 10 taq dvkv́m we nø mvding we dv̀ngkèní tiqdv́ng vsvng ò vdá lòng svng lún mvyǿ we nøt shøp mvyǿ we shvrung nøt tiqdv́ng vsvng jól lòng svng shúm we nøt mvv̄llv́m rvt dvkv́me. Gvray dvkv́mkà shvngbe nvng vjú lún we dvkv́mkà mè vní lòng nø tiq, nà nø nà tiq nøt shvngbeí gø nà dòng nøt mvcø̀n shvngbeí gø nà shóng nøt dvdv̀m nøt shvngbeí gø Vkàngpè nà Gvray kaq shóngshì ràe. Vní, vdè góng svng èshóngshì dø nà nø nà tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì ràe. Màtiq 22 tut 35 ciq kèní 40 ciq. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìu taq taqshi bøsha we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvr long laq tuq daq.